بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, Аллахь пурбанца, ал-мудудах долу шолгӀа дакъа хьахор ду. ХӀара ал-маддул муттасил ду. ДӀаяханчу урокехь мадду тӀабиӀи дийцар вай, гуттар лелаш мад. ХӀинца иза ал-маддул муттасил, хӀоттаделла долуш аз узуш дешар бохург ду хӀара, маддул муттасил бохург. ХӀинца муха ду дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. ХӀува, хӀун бохург ду маддул муттасил бохург. ХӀува ан таътия баӀда хьарфил мад, оцу мад, аз узуш доьшу элпан тӀехьа догӀур ду хьуна боху цо, хӀамзатун, хӀамза догӀур ду хьуна боху цо. Фи нафсил калима, цхьана дашна чохь. Цу дашна чохь, цхьана дашна чохь, къаьстина доцуш. Ва юмадду, и озадо хьуна хамса хьаракатин, пхи хьаракат барамехь озадо хьуна, вужубан, ца озош ца долуш, важиб долуш озадан дезаш ду иза боху. Мисал, оцу мисал, масала, улаика бохучу, улаика аьлча, ла бохучу, и. Ула аьлла озош, ла озадо хьуна, тӀехьа хӀамза деана цхьана дашна чохь, улаика аьлла. ТӀаккха пхи хьаракат барамехь озадо вай. Маун бохучу, ма бохучу алиф ду, цу тӀехьа хӀамза деана цхьана дашна чохь. Пхи хьаракат барамехь озадан деза. Къуру бохучу хьажа, къуру, вав деана хӀара, аз узуш элп ду-кх вав, хьарфул мад ду хӀара. Цу тӀехьа хӀамза деана гой шуна, цхьана дашна чохь хӀамза деана, тӀаккха пхи хьаракат барамехь озадан деза. Джиа бохучу иштта ду, джиа аьлла, я ду, хӀара хьарфул мад ду, тӀехьа хӀамза деана, цхьана дашна чохь, тӀаккха пхи хьаракат барамехь озор ду. Масала, хӀинца масал гойту шуна Къуръан тӀехь. Масал, а меттехь ду шуна Суратул Бакъарат тӀехь, 228 аят дуй, аят ду, а меттехь хӀара ду шуна иза. Къуру бохуш хьажал. Къуру аьлла озор ду, хӀунда аьлча вав ду, цу тӀехьа хӀамза деана цхьана дашна чохь долу хӀамза ду, цундела вай пхи хьаракат барамехь озор ду иза. А меттехь а мад хуьлуш гойту шуна, билгал а яьккхина. Алиф, вави, яи, кхоъ ду-кх вай мад элпашнаш. Цу тӀехьа хӀамза ца деана яра, сукун ца деана яра, я ву, ташдид ца деача, вай алиф, вав хилча, мад тӀабиӀи хуьлуш, ши хьаракат барамехь бен ца озадо вай. Амма бакъду цу тӀехьа хӀамза деача, тӀаккха вай хӀара пхи хьаракат барамехь озадо кхузахь. Иза вав долуш дара, масал, хӀинца аса яи, алиф долуш масал гойтур ду шуна а меттигехь. Хьажал, хӀара Суратул Фаджр тӀехь ду шуна. Хьажа алиф долуш меттигехь. وجاء ربك. Хьажа кхузахь. وجاء ربك والملك صفا صفا. Аьлла, хьажал, эццехь алиф деана гой шуна, цу тӀехьа хӀамза деана. Хьарфул мад ду хӀара, хьарфул мад дара боху цо. Цу тӀехьа хӀамза деана, цхьана дашна чохь, джаа боху цхьа дош ду. Иштта а меттигехь ду, ва джиа явмаизин би джаханнам аьлла, кхузахь ва джиа бохучу хьажал, я ду хӀара долуш. Цу тӀехьа хӀамза деана цхьана дашна чохь, тӀаккха пхи хьаракат барамехь озор ду вай иза. И долуш гой, алиф гой шуна тӀехь сукун долуш, и ца доьшуш боху маьӀна ду шуна иза. Санна долу сукун, санна долу хӀума ю цу тӀехь йолуш, горга хӀума. И доьшуш дац боху маьӀна ду цуьнан. Иштта хӀума ду хӀара, хӀара маддул муттасил яра, хӀокху тӀехь соцу до вай, АллахӀ Дала тавфикъ лойла, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин.